Kristu bø̀ng dvng taq kèní shóngshø̀ng we pèmè nvmchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá ya lvbán nø 15 lvbán wa we shvngøm ye lvbán svng maq hø bya ye. Rø dø we gvray dvbù shv̀ng mungkà nø Luka lèga 10 tut 25 cì kèní 37 cì hø ye. Ya mungkà yv̀ng dvrá svra tiq pè í Yesu svng vløt nò we svng maq yv̀ng nø shì. Dvrá svra tiq pè í Yesu svng kadø rø dvma wa nø svra pè a dvcì lvbat gønshaq lúnlv́m rvt ngà kadø wáshì rá ma wa nø vkàngpè svng Yesu svng rø dø. Yesu í àng svng dvtá nò mèpvng we pè kadø shø̀n ma wa nø dvrá kàru taq kadø vrū yv̀ng ma. Nàí kadø rø èlú nvma wa nø rø dø tø taq we pè kadø shø̀n ma wa nø nà nø nà tiqdø nà tiqnøt shvngbe gø nà dòngnøt shvngbe gø nà nònggùn kùngà shvngbe gø nà shóngnøt shvngbe gø vkàngpè nà gvray kaq shóngshì rá e. Vrá nà vdè gúng svng èshóngshì dø nà tiqdv́ng vsvng kaq gø shóngshì rá e wa nø yadø shø̀n ò. Wervt tø taq tiqdv́ng vsvng wa nø kapà í ma kagǿ svng shø̀n ò ma wa nø rø dø tø taq tiqdv́ng vsvng wa nø kadø íe wa pè svng Samaritan vsvng kà shvbúng tiq long taq kèní vkàngpè Yesu í dvrá svra pè svng tiqkvt rá shvngø dø long svng nø maq yv̀ng nø shì. Mvré cà nøt dvtán we Samaritan vsvng nø vsvng í shvtlv́m wa we taq kèní àngí shvlo dø nø mvré cà nøt dvtán ò wa we svng mungkà yv̀ng kà shvbúng yv̀ng vkàngpè Yesu í shø̀n ò. Nàí dèma nò we vshø̀m gǿ kèní tølv́m rì í dvlá bǿà we vsvng yapè nà àng tiqdv́ng vsvng nø kagǿ ye ma vl we rvt tø taq dvrá jì pè í àng svng dvshá zà we pè mv̀ng íe vl we. Wekvt Yesu í àng svng nàí gø welòng dø tiqdvchá èwà mò wa nø vkàngpè Yesu í yadø shø̀n ò long svng nø maq yv̀ng nø shì we tvrà íe. Shóngshø̀ng we pèmè nvmchv̀ng ma kv́mnøt tvrà nvng mvré cà we tvrà nø dvgágá v́l mvdaq we dvgágá wá mvdaq we tiqdø cúnshì we tvrà tiq long íe wa we svng mungkà taq kèní nø maq yv̀ng nø shì. Vkàngpè gvray í nøngmaq svng kv́mnøt jejú rì èzíshà we kv́mnøt jejú nònggùn kùngà nø gvray ó mvré cà nøt svng ya rvgaq yv̀ng nøngmaq dvtánshì we taq kèní nøngmaq gø vkàngpè gvray í dvcøp dvgǿ we dvciq gønshaq muqlàng mungdàn svng lúnlv́m dvpvt íe wa we svng nø maq yv̀ng nø shì we tvrà íe. Dvrá shvt lèga yv̀ng 30 tut 10 cì kèní 14 cì yv̀ng gvray í àng ó àng cǿngcè rì svng dvrá lèga rì dvkv́mkà rì zíò long nø gvray kashá we vsvng rì ílv́m dvpvt gø gvray í zílv́m mòngzø̀l we mòngzø̀l rì lúnlv́m dvpvt gø dvciq gønshaq rì lúnlv́m dvpvt gø gvray ó àng cǿngcè rì íe wa we svng téwa e sháshìlv́m dvpvt gø gvray í nø àng ó dvkv́mkà rì svng zíò nø we dvkv́mkà rì svng cv́n dønglv́m táshìlv́m dvpvt vkàngpè gvray í shóngshì we long svng nø maq dvrá dvshvt lèga yv̀ng nø maq yv̀ng nø shì we tvrà íe. Wervt nø gvray ó dvkv́mkà rì dvrá rì wa we long nø rø we dvrá rì mv-í nø welòng tiq mé wa mv-í nø kv́mshì we àng cǿngcè rì gvray àng cǿngcè rì gø vrv̀m mò nøt mvcø̀n yv̀ng zv́ngshì we dvrá rì gvray kaq gø shóngshì we taq kèní gvray ó dvrá rì svng cv́n døng we àng cǿngcè rì ílv́m dvpvt vkàngpè gvray í shóngshì we long svng nø maq yv̀ng nø shì. Wervt nø gvray í zíshà we shóng nø dvrá nvng ceng we tvrà rì gø gvray ó dvkv́mkà rì shvngbe svng cv́n døng íe wa we long nø nøngmaq nvng tiqdv́ng vsvng rì svng jø̀ngjǿng shóngshì we mvré cà we bv̀nlì taq kèní kø̀m cøp we jejú svng nø maq yv̀ng lúnshìe lúnshìe vtō lúnshìe wa we svng nø maq yv̀ng lúnshìe. Wervt nø gvray kaq shóngshì we lòng nvng tiqdv́ng vsvng kaq shóngshì we nøngmaq yv̀ng lúnshì we vnē yv̀ng lúnshì we vsvng rì svng shóngshì we lòng nø gvray kaq shóngshì we vpǿ we lòng íe. Welòng nø ìshut ìgv̀n mòngzø̀l lòng gø íe wa we svng nø maq yv̀ng lúnshìe. Vrá nø dø̀ngku tiq lòng yv̀ng ínìgø angpè angmè rì nø kadø í we rì í ma wa we svng àng ó angmaq ó àng cǿngcè rì svng yv̀ng we taq kèní dvdv̀m lúnshì we tvrà íe. Dø̀ngku tiq lòng taq kèní àng cǿngcè rì nø kà tāe dvgá rì svng gø shóngshìe vpø̄shá we wa í nø angmaq svng shvngøt we angpè angmè rì nø shvla we angpè angmè rì íe wa we svng nøngmaq shá lúnshì we tvrà tiq lòng v̄le. Wervt nø vkàngpè Yesu nø vnē mvyv́ngshì we gvray ó mvshv́m mvhoq lòng íe wa nø Kolose lèga 1:15 kèní 20 yv̀ng nøngmaq yv̀ng lúnshìe. Gvray í yarvgaq yv̀ng má nø tvrà rì shvngbe nø ang vkàngpè Yesu lùng taqkèní mvnò dø tiqdvchá gvray dvpvt gvray nø mvnò lòng íe. Wa we svng nøngmaq shànshér kàru yv́ng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Shv́ngshø̀ng we pè mènvm chv̀ngmaq gvray kaq nøngmaq kv́mshìe, gvray kaq noqshìe. Wa we lòng nø Samaritan kà shvbung yv́ng yv́ng lúnshì we shúngshú pè rì angmaq kv́mnøt tvrà vl we rì dø mìí nø Samaritan vsvng nø ang nø gvray kaq gø kv́mshì wedø tiqdvchá gvray kaq mvré sàe. Wa we lòng svng tiqdvng vsvng kaq dvtanò lòng íe. Wervt nø kv́mshì we tvrà nvng jejú lúnshì we mungzø̀ vl we tvrà yv́ng mvré sà we shóngnøt taqkèní cúnshì we dvzaqshì we lòng nø kv́mnøt tvrà svng kø̀mzøp vdø wàò lòng íe. Dvgá gá v́l mvdaq we kv́mnøt tvrà nvng mvré sà we bv̀nlì, jejú lúnshì we bv̀nlì, shvla we bv̀nlì svng dvzaqshì we lòng nø ang dá dá gv́l mvdaq we, dvchá chá gv́l mvdaq we tiqdø cúnshì we tvrà íe. Wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervt nø nøngmaqó tiqdvng vsvng rì nø nøngmaqí vnèí yv́ng lúnshì we dvshà mvhøt we vsvng rì gø, mvdvrá dø vhǿm we vsvng rì gø, shvt vhǿm we vsvng rì gø, nøngmaq angpè angmè rì gø, tiqdvng vsvng rì gø, tiqchø̀m vsvng rì gø shvngbe nø nøngmaq tiqdvng vsvng rì íe. Mvré sà we tvrà svng lúnshì mvyǿ we rì, vdèó mvré sà nøt svng dvtanshì rà we vsvng rì shvngbe nø tiqdvng vsvng wa íe. Welòng nø kv́mnøt tvrà taqkèní búng lúngshì we bv̀nlì tiq lòng íe. Wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà vkàngpè gvray nø kadvgvp mvdvgvp gø mvré sà we shvlá tv̀ng we gvray í rvt nø yarvgaq yv́ng nøngmaq nø gvray ang cǿngcèrì í we tiqdvchá nøngmaqó gvray nø kvdv́ngte shvla we gvray í ma. Wa we svng nøngmaq kv́mshì we ang cǿngcèrì nø kadvgvp mvdvgvp gø yarvgaq yv́ng dvtanshì rà we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervt nø gvrayí vkàngpè Yesuí mungkà yv́ng shø̀nò, ngà kaq vkàngpèá, vkàngpèá wa we ínìgø angó kà mvcvn døng we rì nø muqlàng mungdàn góng lúnshì wa nø Mate lèga shvngøt tuq yv́ng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà v̄le. Vrá nø dvzv́r Poluí gø Roma lèga yv́ng kadø shø̀n nø ma wa nø gvray kaq kvdv́ngte kv́mshì we kv́mnøt tvrà yasi gùng svng kulvp svng poshì lúnò kv́mnøt tvrà te we ínìgø shóngnøt mvl dvkèní nø vjú màò wa nø shànshér kàru yv́ng nøngmaq yadø shø̀n nø lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Yarvtø̀ nø gvrayó shóngnøt svng tewa dvtanshì rà we rvtø̀ gø íe. Yarvtø̀ nø gvrayó mvré sà nøt svng tewa dvtanshì rà we tvrà íe. Welòng taqkèní nøngmaqó kv́mnøt nø kvdv́ngte cúnshì we kv́mnøt í ma wa nø gvrayó dvgùng svng dvtanshì ràe. Wa we svng nøngmaq mungkà taqkèní dvdvm lúnshì we tvrà íe. Shvngbe svng wa